Дуьнен чохь лар йоцуш ца дуьсу цхьа а хӀума. Нагахь санна Дела а, нехан а безам болуш и стаг ваьхнехь, вехаш санна хьанал вуьсу, мел замано шераш листарх. Вай тахана вийца юьхьарвуьллун верг ву Хачукаев Дойтмирз-Хьаьжа. Стен тӀехь гӀараваьлла хилла техьа и? ХӀун дика белхаш битина цо тӀаьхьенна? Оцу хеттаршна жоьпаш достур вай. И ваьхна Хьалха-Мартан кӀоштахь ГихтӀа олуш йолчу юьртахь, тайпана варандо а волуш. Билггал ала, и вина шераш къастийна дац. Делахь а, шина шерца галвалар бен доцуш схьааьлла терахь, 1865-гӀа я 8-гӀа шераш ду вукху бӀешерахь схьа. Дайшкахь дуьйна Дела везар некъаца хилла цуьнан цӀийнан нах. Дойтмирз-Хьаьжин да, Хьочкъа, гӀаш ворхӀазза Хьаьж-цӀа вахана хилла олу. Цига ваханчохь дӀакхалхар а хилла. И Дойтмирз-Хьаьжа хьалха сейчас Титова улица бохучу меттехь вехаш хилла иза. Цигара Ӏаш волу и Дойтмирз-Хьаьжа, Сада бохуш цхьа стаг хилла вай эвлахь кхуза. И Сада цхьана нехан пхьарчана цигара дӀавоьдуш, цуьнгара и меттиг а эцна. ХӀинца и цу меттиг йолчу меттиге дӀавахана хилла иза. Иза меттехь вехаш Ӏаш, суьйли махкара суьйли а балийна. Шен цӀенош дайта. Суна дагадогӀу и цӀенош, чохь тхан больница, суна дагахь, ишкол а, больница яра тхан цигахь. И цӀенош дайта волавелла зама хилла иза, и цӀенош дайта дӀаволавелла, белхлой а балий, шен цӀенош дойтуш воллуш, тхан и рузбан маьждиг, цу хенахь хьала дехьа Зумсо юкъехь, эццахь дан барт хилла, цигахь дан долийна хилла иза. Юха цигахь юкъехь дац аьлла, юха нехан дехьа, шен юьртан нехан барт а хилла, и меттиг а, и Дойтмирз-Хьаьжин бохьа шайга а еса аре хилла иза. Оцу меттигехь дан деза маьждиг аьлла, и меттиг барт хилла. Цигара гӀиса кхуза схьа а узуш. Эццахь хьаладоьттина хилла и, кошкара кхаччалц хьаладоьттина иза. Эццахь кошкара кхаччалц хьаладоьттинчул тӀаьхьа цуьнан гӀиса кхача а бина, кхин дӀа дан ницкъ боцуш лаьтташ хилла маьждиг иштта Дойтмирз-Хьаьжа шен цӀенош дан воллучу хенахь. ТӀаккха лаьтташ юьртан маьждиг долуш, шен цӀенош дайта Делах ваьхьар вац ша аьлла. Юха суьйли махка а вахана, кхин белхлой а балийна шена. Шен цӀенош, и рузбан маьждиг а хьаладайтина цо. Шегахь таро хилла цуьнан, шен таро Дела резалучу новкъа дӀахьовзо лиъна хилла цунна. Вешан бийца а, масаллин бало а, яхь-юьхь йолуш, шайн гӀиллакхашца а, оьздангаллица а, комаьршаллица а гӀарабевлла дика нах хилла Нохчийчохь. Хенан хийцамаш вайна ца битина историн бух. Диснарг ала хазахь, баккхийчеран дийцаршкахь бен ца дисна. Дойтмирзин ваша Хьамза, иза а хилла наха лоруш стаг. Цуьнан ларар, доьналла долуш хилар, хьекъал долуш хилар цхьа билгало ю, цу хенахь кхечу юьртахь юьртда хӀотта атта ца хилла, кхайкхина вига а вигина, Ӏедал, нах реза а болуш, Шалажехь юьртда хӀоьттина хилла ву цуьнан ваша Хьамза. Оцу Хьамза волчу веана волу хьаша чӀогӀа тоьллачу дин тӀехь хилла и. Цу динна тӀаьхьа лелаш болу къуй, геннара юьртара и хьаша веана волушехь, оцара ка яьлла буса говр лачкъийна. Цунах холча хӀиттина Хьамза ша хилла ца Ӏаш, юьртара нах а хилла холчахь, иштта базарахь кхайкхина цара, иштта Дойтмирзин вешин чуьра хьешан дин бигина аьлла. ШолгӀачу дийнахь, кхин хан юкъа ца йолуьйтуш, буьйсанна и дин ба а балийна, керта чу а хецна, и къуй дӀабахнера. Оцу масало гойту мел ларам хилла Дойтмирзин нахана юкъахь, ярташкахь, динчу махкахь. Вай баккхийчара ялочу амалехь уггаре а коьрта амал адамаца тарвалар ду. Стаг собаре хила веза олий дуьйцура олу Дойтмирз-Хьаьжас, ши хӀуманна тӀехь бен сихо йоцуш. Хьалхарниг дукха сиха нехан декхар дӀадала хьажа веза, шолгӀаниг орцах кхойкхучохь сиха орцах вала хьажа веза. И ши хӀума бен дац, олий дийцина олу Дойтмирз-Хьаьжас, сихо ян оьшуш шен дахарехь муьлххачо а. ЦӀена бусалба хилла, шен мах лелош, хьанал рицкъ доккхуш хилла. Оцу юьртахь таро йолуш хиларе терра наха лара а лоруш, нахаца мага а мегаш. Нохчий цӀа бахкийтинчул тӀаьхьа Сибрера школа йина хилла цу меттехь, цуьнан и ваьхна цӀийнан чохь. 76-й годехь и школа, землетрясение йогӀича, цигахь поликлиника йина йогӀу юьртахошна. Оцу поликлиника чохь, цу декъа тӀехь, сайн кхозлагӀа да ваьхначу декъа тӀехь йина со цхьаъ ю, тахана цунах ас чӀогӀа дозалла до. Совет Ӏедало дукха адам хьийзийна цу заманахь, тӀекӀал ши етт вовшахкхеттинарг ямарт ву бохуш. Совдегарш де эшадой буьтуш хилла, хийла адам тӀепаза дайина, хийла адамна тоьпаш тоьхна дуьненан хӀума бахьана долуш хӀаллакбеш. Ша валале хьалха дерриге а хӀума сагӀина деана олу цо юьртан бахархошна. Дойтмирза-Хьаьжа чӀогӀа таро йолуш вехаш стаг хилла иза. Иза Совет Ӏедал тӀедогӀучу хенахь и шен даьхни сагӀано дӀахьовзо лиъна цо. ТӀехьа цо валар дӀабоьжучу новкъахь, хӀинца футболан меттиг ю цига йина. Иза меттигахь хуьлуш хилла цу шинарин дийнахь базар, вторникехь. Цу базара а вахана цо юьртан нах гулбина. Юьртана тӀера сагӀа даккха воллуш аьлла, 46 бежан эцна цо цу дийнахь. Хьалла ахча дӀалуш, иштта ахча Дойтмирза-Хьаьжа, и бежанаш хьаийвеш, дӀадуьйш, дӀакхоьхьуш, дӀакхуьйлуш, дӀанисъеш, лелаш нах а болуш, Мартанара цхьа цига хилла оцу етта бохка веана шен. Оцу Мартанас элира бахара тӀе а веана, Делахь тайпа, хьайта бежанаш оьцуш вара, яра шен етта дика берста а дилхахь а бара. ЦӀа буьгур бацара ша, яра шен етта дӀаэцахь а элира бахара цо. ХӀун доьху ахь цунах, элира бохура Дойтмирза-Хьаьжас. Ӏуьйранна доьхург ша дуьйцур дацара, элира бахара. Ӏуьйранна хӀун доьхур ахь цунах, элира бахара. Яра доьхур ша аьлча, хьа а даьккхина цунна ахча дӀа а делла, дӀаюкъа хезна иза, 47-гӀа иза а тӀеэцна цо. И бежанаш яа а яйтина, хӀокху массо а юьртана сагӀа делла цо. Шен туькан чохь, шен туьканаш хилар терра, наха юхалург тӀедиллина, наха дӀа хӀума дӀакхехьна, декхар хилла цуьнан, иштта доккха кехат хилла цуьнан декхарш тӀехь долуш. Дойтмирза-Хьаьжас элира бахара, шайн Делан дуьхьа мел яра декхарш наха дитарх ша аьлла. И декхарш дитар бохура цо. Кху ойла мел ваза массо а йоккхачу стагний, воккхачу стагний кучан кӀади а делла цо. И шен даьхни сагӀано дӀахьовзийна цо. И сагӀа даьккхинчул тӀаьхьа шуьйтталгӀачу дийнахь, элира моьттуш, олура моьттуш баккхийчара, цамгар хаьттира цунах, и шен сагӀа къобал хиллехь, шаьш дӀакхалхадайта аьлла, доӀа дайтина хилла цо шена а, шен зудчунна а. Дала адаман билгалъяьккхина ворхӀ синмехалла ю олу. Дикалла, комаьршалла, нийсонан тӀехь хилар, кхидӀа а. И ворхӀе синмехалла шеца йолуш вара олу Дойтмирза-Хьаьжа. Дойтмирза ламаз мара а долуш, Дела цхьаъ а веш, шен устаз къобал а веш, Делан салам, Мухьаммад-пайхамар бакъ а веш, хьавелла стаг вара, мисачу нахана къахьега шен дог лаза стаг вара. Хиллакх, тхан дедай Дойтмирзий, Довкий Дойтмирзий ши шича хилла ву, Хьаьжкъий Хьаьжбекан ши кӀант хилла ву и шиъ. Цара шен тайпана волу стаг, даже хӀокху юьртахь бен любой стагана шега далуш долу вашалла деш, накъосталла деш, хьавела а ву, дӀавала а ву и Дойтмирза. ХӀо комаьршалла цуьнан, комаьрша хӀинца и вовзуш, и вуьйцуш хезна наха, вуьйцуш ю цуьнан комаьршалла цо, хӀо ГихтӀахь диларш, важа хӀумаш шуна хьалха дийцина хир ду. Но главный дерг хӀун ду цуьнан? Цуьнан комаьршалла ю-кх Дойтмирзин хилла йолу. Ша хӀара Ӏуьллуш хӀара керта Довкин елла ю шен шичина цо. ДиъахӀа Ӏуьллуш Ахьмад хилла, Хьаьжкъий Ахьмад. Цунна елла ю хӀара меттигаш. ТӀаккха хӀара самый олист хилла ю хӀара меттиг. ТӀаккха ша валале цо даьккхина долу сагӀа, иза дийцар хир ду шуна, чӀогӀа доккха сагӀа а даьккхина цо ша валале. Дерриг ша гулделла долу хӀума и рицкъа мисачу нахана, шена безачу нахана дӀадекъна, дӀавала стаг ву Дойтмирза. Со Дойтмирзин тӀаьхьенехь ю. Суна цунах хӀун хаьа? Суна хаьа сайн дай-дайша дуьйцуш хилларг, цуьнан Ӏер-вахар дуьйцуш, цуьнан Ӏер-вахар масал эца мегар долуш, тӀаьхьакхуьуш долу чкъор ийман чохь кхиар. Дуьнен чохь Дала делла долу рицкъ, и ша делча, иза атта далуш хӀума дац и дӀадекъар. И дӀадоькъуш хилар, цул доккха хӀун ду сагӀа даккхар. Мел дерг дика хӀума хилла цуьнгахь. Дахар а ду олу юхалург делла декхар. Шен леларехь, вахарехь масал дитина Дойтмирза-Хьаьжас. Ша валлалц гулдина хила долу, сила долу даьхни, деши ахча, мискачу нахана дӀасадала шегахь ийман карийна цунна. Кхин хӀумма а дацахь, шен хӀусам йиллале хьалха цо шен чоьтах дайтина хила долу маьждиг тахналц бусалба нехан барт цхьаъ беш, ийманца нехан ойла чӀагӀъеш лаьтташ ду. Цуьнан ши йоӀ Азман, Юки бохуш, ши йоӀ суна дага йогӀуш хилла уьш, божабер суна дага ца догӀу, цуьнан шиъ хилла кхоъ а кӀант хилла цуьнан. И Дойтмир-Хьаьжа дӀакхелхинчул Ӏедало цхьа хьовза а бина, шайн фамили хийца а хийцина, кхоъ а дӀабахана Ӏийна церан доьзалш. Цу хенахь шен туьканаш а луш вехаш волчу хенахь цуьнга хаьттира боху, Дойтмир-Хьаьжа мел ахча хир ду хьан аьлла. Цо хӀинца соьма эха соьма кхаа соьма етталла зама хилла иза. Шен даьхни керахь йохкира иза лелош а, дӀаделла а, хьаделла а шен керахь дика доцуш, дӀадина оцу ткъа байтам ахча ду шен элира бахара цо. Цунна ткъа байтам дукха ахча хилла иза. Иза вехаш стаг хилла кхин Дойтмир-Хьаьжа. Нахана везаш стаг, оьшуш стаг хилла иза, нахана гӀо деш стаг хилла иза. Кхин хӀума ца хилча, хӀинца тӀаьхьа тахана, хӀинца ши шо хьалха 100 шо кхаьчча а вай рузба маьждиг дина. ХӀинца наха пайда а оьцуш, чохь ламаш а деш. Цхьана хенахь, тридцать шестой годехь дӀакъевлина, тхо Сибрех цӀа даьхкина, со хӀума хууш хилчахьана дуьйна, чохь клуб бира оцунна. Иза девяностый год тӀекхаччалц йолу зама эр ду-кх иза. Иштта зама хиллалца, оцу чохь клуб а йолуш, иштта дӀакъевлина лаьттина иза. ХӀара зама тӀе а кхаьчча, Делан къинхетам а хьийзина, вайна хӀинца баьхкина Ӏедал а деана. Тхов этаж а йойтуш, жимма тхов а байтина тхуна иза, второй этаж а еш. Дойтмирз-Хьаьжин сийна аьлла дагалецамаш бовлуш, хӀинцачул ши шо хьалха хӀокху маьждиган 100 шо кхачарца мовлид оьшуш, масех юьртара адам гулделира кхузахь. ХӀинца санна телевизор, радио, телефонаш ца хиларе терра, адамех долу дика а, вон а маьждиг чохь, пхьоьханехь, тезетахь къадош хилла, кегийчаьрга дӀалацийта олий. Тахана и гӀирс вайца боллушехь, нохчийн Ӏадатера ца яьлла и амал. ХӀинца тӀаьхьарчу тӀаьхьенна хьостагӀа и маьждиг хьадиллина, хьадина аьлча, и дина 100 шо кхочуш, бахка а баьхкина, аса тхуна маьждиг дина Ӏад и схьа, Дойтмирз-Хьаьжин цӀарах тхуна цхьа таблица иштта иза а тухуш. И болх а бина, маьждигехь тхоьга мовлид эшийтина. Иштта дӀабахана цуьнан доьзалш а. ХӀинца а цара мелла а иштта дола дан а лууш царна. Шайн дедас къахьегна дела. Цу тӀехь иштта къахьегна бохург-м дац иза, кхин юрт юкъара ма ю иза, кхин церан дедас къахьегна, кхин царна кхочуш-м дац иза делахь. Юрт юкъара маьждиг ду иза делахь, шайн дедас къахьегна дела, мел а цига хӀинца а безам болуш. Иштта церан хьагӀерш церан доьзалш а бу цу метте. Дала тахана и дохадайта ойла а йоцуш. Иштта оцу чохь Ӏамал ян а, оцу чохь дика нах хилла оцу чохь, эвлаяаш чу лисна а, дика нах чу лисна а маьждиг ду иза, Ӏеламнах чу лисна а. Иштта тахана иза тӀе къахьоьгуш, Дала мукъ лахь, хӀинца оцу чохь дика Ӏамал еш, хьан бохуш кхоъ а нах а бу. Цуьнан тӀаьхьенах берш схьагулбира оцу маьждиг чохь. Дойтмирз-Хьаьжа санна берш кӀезиг ца хилла вайн махкахь. Уьш хиларо а, цара ларъярро а таханалц дагахь дитина царах ала довха дош. Вешан доьзалш и санна болчарах, цара бина хилла болчу дика балхах масал а оьцуьйтуш вай кхио гӀортахь, юьхь гайчу лаьттара массо а хан. Жима стаг волчу хенахь гӀалахь Ӏаш дара тхо. Цигахь миччахь воккха стаг, хан яьлла воккха стаг тӀе нисвелча, хӀетахь иштта гӀиллакхаш а дара. Воккхачо жимачуьнга: «Хьо хьенан мила ву?» — олий хоттара. «Хьо хьенан мила ву?» — аьлла, «Мичара ву?» — аьлла, соьга хаьттича, «ГихтӀара ву», — аса аьлча, «Дойтмирз-Хьаьжин цӀийнах болу нах бойзий хьуна?» — олий. Иштта цӀе йоккхуш стаг хилла и Дойтмирза. Дойтмирза Хьаьжа цӀа вахана, гӀаш Хьаьжа цӀа вахана, цуьнца кху ГихтӀара Муна-Хьаьжа а хилла, суна хууш, Шаьмиртара Ахьмад-Хьаьжа а хилла, наха вирд доккхуш, устаз а волуш. ГӀурехь сайра хилла цуьнан. Чохь гуьйранна урожай собрать дича, хьаьжкӀех сайра хьалабузуш, гӀийла Ӏаш болчарна, миска болчарна оцу сайрачуьра ишттанехьа сагӀина хӀума дӀа а луш лаьтташ, иштта хилла суна хууш дерг. Вайна хьагуш долу хӀара Къуръанаш, хӀорш 1905 год Къуръанаш ду, Дойтмирза лелийна ду, хӀокху юьртахь стаг велча доьшуш, вуьшта лелийна, цо лелийна Къуръанаш ду хӀорш. ХӀорш 30 часть йолуш Къуръан ду, казанский йоза долуш. Дукха лелийна, чӀогӀа тишделла ду хӀорш, аса хала метта далийна, гӀовш долу листокаш иштта дара хӀорш. ХӀара пес Хьаьжа цӀа вахана, цо кертахь лелийна пес ю, Маккахь эцнехь я цо лелийнехь, я цӀера дӀаяьхьнехь, иштта цо лелийна пес ю. Тахана цуьнан доьзалш, доьзалийн доьзалш баьржина дуьненан букъа тӀехула. Уьш вайн Ӏедалехь, гӀаролехь, дикачу белхашца халкъана а, махкана а муьтӀахь болуш, шайн некъаца бохкуш бу. Адам воьалгӀа чкъурс ву, Дойтмирз-Хьаьжин кӀентан кӀентан кӀант. Шен жималлин сатийсамашкахь хаьржина цо ша дахарехь дӀакхоьхьу болу некъ. Суна сайн ворхӀ ден цӀе хаьа, сан ден цӀе Мохьмад ю, цуьнан ден цӀе Супьян ю, цуьнан ден цӀе Ваки ю, цуьнан ден цӀе Дойтмирз-Хьаьжа ю, цуьнан ден цӀе Хьочкъа ю, цуьнан ден цӀе Хотти ю, цуьнан ден цӀе Гамболат ю. Суна сайн воьалгӀа да санна, Дойтмирз-Хьаьжа санна дика стаг хила лаьа, цо санна нахана гӀо а деш, цо санна наха беш болу болх а беш, и санна дика стаг хила лаьа суна воккхавалла а. Нана-Гихт гуттар а яккха йоккха цӀе йолуш юрт хилла. Хийра ягар, харцо, овкъар юкъе гӀаттар дайна цунна шен оьмрехь. Шена чохь яхь йолу кӀентий, оьзда мехкарий а кхиийна. Царех цхьаъ Дойтмирз-Хьаьжин дахар а долуш. Ша яьккхинчу ханна кера юкъ яьссина латтийна цо деэшчарна гӀо деш. Цо билгалдо, Дела реза волчу некъаца и хиллийла. И дуьнен чохь воцу а ю 100 шо сов хан-зама, амма цо бина дика белхаш тахана а эсехь банз бу.